मांभाय् पुचः यल, नेपाल संवत् 1112। भाजु इन्जिनियर प्रज्वल शाक्यजुयात देछानागु धर्मादित्य धर्माचार्य सिरपाः पौ। येँ महानगरया 23 वडाया वंबाः त्वाःया अबु पूर्णमुनि शाक्यजु व मां तीर्थदेवी शाक्यजुया क्वखं बूम्ह छिसकर भाजु इन्जिनियर प्रज्वल शाक्यजुं आइटी विषय बिई याये धुंकाः लजगाः कथं रेडियो उपत्यका 87.6 धयो 87.6 मेगाहर्जया नेपाल भाषा ज्याझ्वः न्ह्याकामि जुयाः नेवाःन्यूज.कमया संस्थापक तथा सञ्चालक जुयाः नापं तिकिझ्याः वाःपौया सहसम्पादक जुयाः नेपाल भाषा ख्यलय् नेपाल संवत् 1124 दँस पासा पुचः युगय् ग्वाहालि जूगु निबन्ध धेंधेंबल्लाः कासाय् ल्यू लाकेत ताःलात। अथे हे नेपाल संवत् 1127 दँनिसें रेडियो उपत्यकाया ज्याझ्वः निर्माता, प्रस्तोता व प्राविधिक कजि कथं ज्या यानाः उद्घोषण तालिमया प्रशिक्षक नं जुयाः च्वनादिल। थौंकन्हय् हलिं नेवाः गुथि लाय्कू कचा येँया नायः व नेवाः मिडिया क्लबया ल्यू छ्याञ्जे पदय् च्वनाः ज्या यानादीम्ह छिसकर भाजुं वंगु 1137 दँ कछलानिसें तिकिझ्याः वाःपति विज्ञान प्रविधि नांया उपयोगी च्वसु कथहं च्वयाः थौंकन्हय् सकसितं माःगु सूचना प्रविधि ज्ञान इनाबी कथं च्वसु पिदंगुयात च्वछासें मांभाय् पुचलं थुगुसी नेपाल संवत् 1137 दँया धर्मादित्य धर्माचार्य सिरपाः छित बी कथं धर्मादित्य धर्माचार्यजुया 116 दँया लसताय् मांभाय् पुचःया वःदँ समारोहस छिगु भिं उसाँय् व ताः आयुया कामना यासें धर्मादित्य धर्माचार्य सिरपाः पौ नापं तका 10000 लःल्हानाच्वना। सदां सदां मांभाय्‌या सेवा यानाच्वने फयेमा। सुभाय्। जय मांभाय्। हेराकाजी महर्जन छ्याञ्जे, डाक्टर सत्यमोहन जोशी मूपाहां, हेरारत्न शाक्य नायः। नेपाल संवत् 1137, दिल्लाथ्व अष्टमी शनिबार। थुगु सिरपाः पौ लःल्हानादीत जिं मूपाहां भाजु सत्यमोहन जोशीजुयात जिं इनाप यानाच्वना। अथे अध्यासय् आसीन जुयादीम्ह सभानायः नापं थौंयाम्ह मूपाहां नापं हे पाहांपिं सकलसित अभिवादन नापं थन थथःगु सिटय् च्वनादीपिं सकलसित नं यक्व यक्व अभिवादन नापं थन झायादीगुलिं सुभाय् नं देछानाच्वना। थौंयागु ज्याझ्वलय् थुकथं धर्मादित्य धर्माचार्य सिरपाःपाखें चाहिँ थःत हंगु ताय्‌काः यक्व हे लय्‌ताः, गुलि लय्‌ताः जिं व शब्दं चाहिँ धाये मफु। जि थुलि लायक जू मजू, व थःगु थासय् दु। अय्‌नं छिकपिन्सं जितः व लायक ताय्‌कादिल, उकिया निंतिं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। व नाप नापं आः सुभाय् देछायेगुया झ्वलय् मांभाय् स्यनादीगुलिं जिमि मां, जिमि बाःयात नं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। अथे हे वय्‌कःपिन्सं हे थुकथं लायक दय्‌कादिल कि जिं थःगु मांभाय्‌या निंतिं छुं भतिचा ज्या याये फयेमा, थुकी आकर्षित जुइ फयेमा धकाः वय्‌कःपिन्सं हे थुकथं लायक दय्‌कादिल। अथे हे नेपाल भाषाया लागि सनीगु निंतिं छगू आकर्षण जितः बियादीपिं धइपिं जिमि ततापिं हे खः। वय्‌कःपिं खः, प्रीति, स्मृति, पूर्णिमा। वय्‌कःपिं नाप नं नेपाल भाषाया निंतिं क्याम्पस लेभल निसें हे छुं भतिचा ज्या सनाच्वनादीगु खनाः हे मचाबलय् निसें हे जितः नं वय्‌कः प्रति आकर्षण जूगुलिं हे स्कुल लेभलय् जिं छकः धेंधेंबल्लाः छगू दिं ब्वति कायेगु खः, उकी ल्यू लायेत ताः नं लात। वयां लिपा हे बुलुं बुलुं नेपाल भाषाया लागि आकर्षण नं जुयावन। नाप नापं इन्जिनियरिङया पति जिगु अध्ययन नं जुयाच्वंगु खः। इन्जिनियरिङ जुयाच्वंगु हे इलय् रेडियो उपत्यका 87.6 मेगाहर्जय् ज्या यायेगु ह्वःताः नं चूलात। प्रशिक्षण काया, प्रशिक्षण काये धुंकाः अन प्राविधिक कथं नाप नापं कार्यक्रम सञ्चालक कथं नं ज्या यायेत ह्वःताः ताःलात। उकथं हे व निरन्तर रूपं आः तक नं लगभग 10 दँ दत। व त्वःतागु मदुनि, नापनापं व्यावसायिक रूपं इन्जिनियरिङ फिल्डय् नं जुयागु दु। व हे दौरानय् तिकिझ्याः वाःपौयागु स्थापना नं जुल। लगभग भ्वखाय् वये न्ह्यः हे थुकियागु निर्माण यायेगु अथवा धायेत प्रकाशन यायेगु धकाः खँ जुइ धुंकूगु खः। तर भ्वखाय् वःगुलिं भतिचा झी ल्यूने लाः वःगु खः। उकिं निंतिं झी नेवाः मिडिया प्रालिया अध्यक्ष सन्तकुमार महर्जन, झी सम्पादकजु रत्नकाजी महर्जन, अले हे झी व्यवस्थापकजु विजयलाल डंगोल, वय्कःपिन्त मू आभार व्यक्त यानाच्वना। वय्कःपिनिगु हे परियोजना कथं हे थुगु न्ह्यःने वःगु खः, अले जिपिं थुकी ल्हातय् ल्हाः तयाः न्ह्यःने वनेत ताःलात। व हे दौरानय् थःथःगु भूमिका थःम्हेस्यां तयेमाः, छु यायेगु, गथे यायेगु धायेबलय् संस्कृतियागु विषयवस्तु ज्वनाः झीसं तिकिझ्याः वाःपौ पिकयागु जुल। उकी प्रविधियागु नं छगू खँ तये, प्रविधियागु खँ तःसा अझ बांलाइ धइगु सुझाव कथं हे उकियात हे न्ह्यःने निरन्तरता यंकेगु कथं प्रविधियात नेपाल भाषां यंकेबलय् आः तक व निरन्तर रूपं वनाच्वंगु नं मदु। छगू आकर्षण नं दइ धइगु हिसाबं हे थुइत निरन्तर रूपं न्ह्याकागु जुल। अले यक्व धइथें बांलाःगु प्रतिक्रिया नं वःगुलिं नं सायद निरन्तर रूपं नं न्ह्यात। आः 35 अंक झीगु तिकिझ्याः वाःपौ थें दुगु दु। निरन्तर रूपं हे प्रविधियागु विषयवस्तु वनाच्वंगु दु। अले व हे प्रविधियागु विषयलय् सःसां मसःसां च्वये लात। उकियात भिंकादीगुलिं दकलय् न्हापालाक ला झी सम्पादकजु रत्नकाजी महर्जनयात यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। अले हे थ्व निरन्तर रूपं न्ह्याका यंकेगु निंतिं, थ्व ज्यायात अझ बांलाक धिसिलाक यंकेगु निंतिं चाहिँ थ्व सिरपालं जितः अझ अप्वः प्रोत्साहन ब्यूगु दु। थुकियात जिं निरन्तर रूपं न्ह्याका यंकेगु जुइ। अले व नाप नापं लेख च्वयेगु नाप नापं मेगु छु छु याये फइ, मांभाय् म्वाकेगु निंतिं व बुलुहुँ याना नं यंकेगु जुइ, कुतः नं यायेगु जुइ। अले व कुतलय् फुक्कसियां साथ बी धकाः नं भलसा नं कयाच्वना। हानं छकः सिरपाः देछानादीगुलिं ग्वसाः खलःयात यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। अले थन झायादियाः थ्व ज्याझ्वःयात ताःलाकादीगुलिं सकलसित सुभाय् देछासें आःयात बाय्, सुभाय्।